महिला सशक्तिकरण व व्यक्तित्व विकास नापनापं सीपमूलक तालिम बीगु ताःतुनाः यल महानगरपालिकाया वडा ल्याः 11 दुने च्वंगु मिसा पुचः व मां पुचःतय्गु मंकाः संगठन कथं वडा स्तरीय महिला सञ्जाल वडा ल्याः 11 निस्वनातःगु दु। थ्व हे संगठनं अन्तर्राष्ट्रिय महिला दिवसया लसताय् मंगलबार यलया यल ध्वाखाय् यल जिल्लाया क्षेत्र ल्याः 2 पाखें प्रतिनिधि सभाय् निर्वाचित सांसद व बागमती प्रदेश सभाय् निर्वाचित जूपिं सांसदतय्त भिन्तुना लिसें हना ज्याझ्वः याःगु दु। भिन्तुना व हना ज्याझ्वलय् महिला सञ्जालया कजि अपुला शाक्यं प्रतिनिधि सभाय् क्षेत्र ल्याः 2 पाखें प्रत्यक्ष निर्वाचित जुयादीम्ह प्रेम महर्जन व बागमती प्रदेश सभाय् क्षेत्र ल्याः 2 ख पाखें निर्वाचित जुयादीम्ह रामकृष्ण चित्रकार व समानुपातिक सांसदपाखें निर्वाचित जुयादीम्ह व हाल बागमती प्रदेश सभाया उपसभामुख जुयादीम्ह अप्सरा चापागाईंयात हनापौ लःल्हानादीगु खः। अथे हे कजि शाक्यं वडा ल्याः 11 या वडा अध्यक्ष अरोज कुमार खड्गी सहित वडा सदस्यतय्त नं मतिनाया चिं लःल्हानादीगु खः। हना ज्याझ्वलय् प्रतिनिधि सभाया सांसद व प्रदेश सभाया सांसद नाप उपसभामुखं लिपांगु अवस्थाय् महिलात नं मिजंत स्वयाः कम मजूगु व महिलातय्त थकायेगु निंतिं थःपिनिगु थासं नं फूचाःगु कथं ग्वाहालि यायेगु प्रतिबद्धता प्वंकादिल। झीसं थ्व यानागु उपलक्ष्य छाय् उद्देश्य छु धायेबलय् चाहिँ सामाजिक क्षेत्रय् नं, आर्थिक क्षेत्रय् नं, अले स्वास्थ्य क्षेत्रय् नं झी थन झायादीपिं माननीय सभासदपिं, झीगु सभामुखजु, झीगु वडा अध्यक्षजु, झीगु न्ह्यःने दँ झायाच्वंगु दु, झीथाय् झीत माक्व ग्वाहालि, झीत माक्व सहयोग यानाः वय्कःपिंलिसे हे सहकार्य यानाः झीसं चाहिँ सामाजिक क्षेत्रय् सहज रूपं गथिना ज्या यायेगु खः लय्सा, 11 वडायात नमुनाया रूपं गथिना हयेगु खः लय्सा धइगु वय्कःपिंलिसे सहकार्य यानाः झीसं चाहिँ ज्या यायेत झीपिं थन न्ह्यःने दं वयाच्वनागु जुल। झी सकसिनं 11 वडाया महिला दिदीबहिनीपिन्त जक मखु, 11 वडाया बासिन्दा सकसितं नं सहज रूपं झीसं आर्थिक रूपं नं, सामाजिक क्षेत्रया रूपं नं, स्वास्थ्य क्षेत्रया रूपं नं झीत चाहिँ वय्कःपिंलिसे ग्वाहालि यानाः सहकार्य यानाः झीसं ज्या यायेगु धइगु झीसं मनंतुनाः झीपिं नारीत दक्वं एकजुट जुयाः छप्पँ जुयाः झीगु 11 वडायात चाहिँ हराभरा यायेनु धइगु झी सकसिनं याइ धइगु नं आशा भरोसा नं कयाः। यो अन्तर्राष्ट्रिय महिला दिवसमा तपाईंहरू सबैले त्यसलाई आत्मसमीक्षा गर्नु सकोस्, म त्यो शुभकामना व्यक्त गर्दै तपाईंहरूको सफलताको लागि म कामना गर्दै महिला दिदीबहिनीहरूको शक्ति यो मुलुक परिवर्तनको लागि जरुरी छ। दक्व मां पुचःया प्रतिनिधित्व कथं फुक्क खलः पुचःत मुनाः थथे महिला सञ्जाल 11 नम्बर वडा धकाः चाहिँ गुगु दय्कातःगु खः, थ्व एकदम हर्षित खँ। छाय् धाःसा झी त्वाःत्वालय् मां पुचः दइ, त्वाःत्वालय् मिसा पुचः दयाच्वनी। अले थःथःगु किसिमं चाहिँ झी गतिविधि यानाच्वनी। तर थुकथं सकलें मुनाः छगू वडा भरिपिं हे मुनाः चाहिँ नि झोपडी थ्व सञ्जाल गुगु दय्कादीगु खः, थुकिया चाहिँ नि एकदम छगू बांलाःगु चाहिँ छगू रूप छु खः धकाः धाःसा, न थुकी चाहिँ छुं भेदभाव दइ, न थुकी राजनीतिक द्वन्द्व दइ। अले सकसियां उद्देश्य छु धाःसा महिलातय्गु विकासया निंतिं, महिलातय्गु हितया निंतिं, अथे जुयाः थ्व सञ्जालं चाहिँ नि गुगु ज्या याना वयाच्वंगु खः, थ्व एकदमै पाय्छि जू। अले थुकिया चाहिँ नि विकास, थुकिया सन्दर्भ, अथवा चाहिँ थुकिया चाहिँ नि हरेक विषयवस्तुलय् चाहिँ नि छिकपिन्सं गुलि आःतक याना वयाच्वंगु थ्व ज्याखँय् जिं नं भतिचा न्यना, थुकिया निंतिं छिकपिन्त यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अथे हे महिला सञ्जालया दुजः संगीता खड्गीं महिलातय्गु उत्थान व विकास यायेगु निंतिं राज्यया स्वंगू तहया सरकारलिसे जानाः ज्या याये मानिगु थासय् वय्कलं सांसदतय्सं ब्यूगु प्रतिबद्धता आश्वासन जक मजुइमा धकाः धयादिल। स्थानीय तहबाट उहाँहरूको कोअर्डिनेसनमा, उहाँहरूको सहयोगमा हामीले महिलाहरूले, महिला समूहहरूले धेरै कार्यक्रम गर्नुपर्ने देखिन्छ। महिला समूहमा महिला लक्षित कार्यक्रम भनिएको हुन्छ। महिला लक्षित कार्यक्रममा कतिपय महिलाहरूलाई काम गर्न असहज, बजेटको अभावको कुरा पनि, यहाँ आदरणीय अध्यक्षज्यू पनि हुनुहुन्छ र प्रदेश सभाका माननीयज्यू पनि हुनुहुन्छ, संघीय सभाका माननीयज्यूहरू पनि हुनुहुन्छ। यहाँ बोलेर भन्दा पनि उहाँहरूले काम गरेर, सहयोग गरेर प्रत्येक मां पुचः, प्रत्येक समूहलाई सहयोग गर्ने गरी कार्यक्रमहरू अगाडि बढाइयोस् भन्न चाहन्छु। अन्तर्राष्ट्रिय महिला दिवस थ्व हे वइगु फागुन 24 गते लाःगु दु।